Atukot na amunyelet nako Teso Karamoja, nesi itolosi amunyelet ŋin kanu airereuna atalantan. Genda ku wingi. Genda ku wingi, yogera ng'ogenda. Akyayogera. Ref. John Richard Otukei, etegearan ekilabu loko Pallisa, ŋesi ejai aiyuun ebe ebuni amunyelet ŋin anyanyar adoketait na amunyelet ka apesur. As you might have noticed, even here there are only few girls' teams, only six. So it seems most people are not putting efforts on girls, and some of us have also preference for girls' football, and we want to elevate the level of football played by girls. Amunyelet ŋin na itolosio alarona nako Ibuga Soroti, nesi ewadikauna ikilabun ikanyape lu imoriarito TITA, ISF, Echoes, White Pearl, CBIS, keda Pallisa. Silas D. Kul, lo da erai emaneja lo amunyelet ko Echo Soroti, ŋes ejai aiyuun ebe epote kesi aboŋor ailaŋlaŋ amunyelet adoketait naka FUFA Elite League. Ejai etim iso ojok, da kopani iso igames nepetai four games ana kere itelekaritiso, da pone kona keda point ana 12, nedi camutor bon ebe, egame kwana lideuna da lo, itelekariso, anu kana pek do kuju nekos the table do ŋon do cut. Narai, etim lo iyareit, ŋes lo CBI, keda point ana atomon bon, and they have played kes games nu kere, so it is so we are very comfortable kuju ne emesa. Sophie Kadoli, abolian ko Pallisa Women's Football Club, ŋesi tijin ate ebe adumu ŋesi apirianut kotoma amunyelet na aŋor. Abolia amerai itin erinonoi. Kose manager da ejaikin iso ojok, kope beiton. Coach da nejai iso ejok. Konye do, kotoso maybe to put some effort. But we can make it. Soroti Echoes, lu abwoikito arii nako Teso Karamoja kotoma amunyelet naka FUFA Elite League, kesi aponi inyakunai ailaŋlaŋ amunyelet ŋin adoketait na arii. Gabriel Esiku kanuka TV East, ko Ibuga Soroti.